Jisu Kristo ka armyang pa aro aya, kapyoja pa siiro Pinii mi hempa kae pa asansa, niimpalukoda mo ngunumi jalo siilo alo niti mi bidu. Siilo ngunu James chapter 4 verse 7 simi kakasa. So then, submit yourself to God, resist the devil and he will run away from you. Ngunumi so Pinii ludo nii mo ka habla pyo abula. Igo kacho ui kacho tenkarong ka munu atami mompa tote, mo lo hagi kendo ke la ludo, si Pinii ka gontu, mo amu madu. Siika verse simi nii da puchi ngo, bilo ngiika, ngiika mi, nyika Christian ato kuma hempado, ngiinyi 2011 ka January o. Ngiinyi ka niti niti Christian ada tol duo, ngunu ka hene kone ka anga hempa ajula dotola medical miila inka giila hempyo mapa ayo ka sari baro ngiinyi pun miila lala. Hempa serious do. Nunu ka church ka prayer team atami iche gyo bike ma biwa. Ngunu hempa prayer miikate sempa ma, halutola. Ngiinyi niti niti ada bala adin ko hende lama pa. Masisi miyu kala jaji ma gyo sene makia. Ngiinyi chaka toso, hala lula la ngiinyi gari pa chala dola. Ngo prayer miichin jaji ma nii peru miichin la henjo bala. Hachala dokle tiimpa la siika verse simi hempa. Tanya nambo babianyi simi lukola alyinyi nge ngiinyi mi. Dema Roma ka tenkarong ka miilyo. Siika James ka 4 ka 7 simi puri lala monto te mo lo hagi duke, hala lutola. Hoko dal ngo hiika alyon te tiimpa la hempa la siika verse simi lala prayer miichi ma lo lukasilo. Hala hela ho chachi bala. Hempa serious pa doje tola molumi. Hoko da ka ngiinyi miikato so. Hala lula siika verse simi biali la la puri lala. Prayer tar miichi ma. Gonyi gonyi miidakele. Jije hu, ai jija hempa ritola. Pinii mi hempa kae pa asanto. Hokla ngunu hende to. Ngunu niti as do jalo, Pinii mi henje la, Pinii mi hentin la, ngunu ka prayer kulyo. Ngunu agun lo lulin lama sejalo a nela na Pinii mi heri donii hiimi Pinii kapa jaje dola. Hiiko kapato. Siilo jalo ngo hiimi hempala lala niim kanena niti pa Christian anya tol dan miilanja mi ngo sokla haro lupa nando. Miilanja niti as do jalo Pinii mi hentin la Pinii mi henje do koda Pinii lyambo duke, Pinii dabo duke, hala. Hopa hiika alyi onkla ngiinyi ka prayer miibo kla hiika miyu pura hempyo ku. Hiika ime hempyo lala kula la ai jija medical te inti kuma da puline. Ho ngiinyi ka henje tare kaene. Hiika Pinii ka asorit kamlyinii mi kapala lala. Ho sokla tagesa. Pinii ngunumi hela ke use miidunii. Miilanja mi siilo Pinii lyang kincho. Pinii ka arwai do kincho. Amen.